Khulwa khwayanza khumakhuba manya kobulimi, bana beru, khuli tsa nende marebo kaba kakenya khwirebe. Khwenya khwirebe ndi nangwa, khwenya khuraka shina? Khwakhireba khwenya khuraka shina, akhumanye ndi khuraka khuri. Akhandi khwakhamanya khuraka khuri, akhwirebe khurakira bina? Marebo kaba kaka, ne katsa khukhonya upande bwa bulimi, khuhakikishe ndi bana beru bali nende shikhuli shia kutosha. Bandu beru bali nende mirimi chiri idle, idle lands. Yaani mirimi lwakwa tsa lwire noho ni shikuri bandu bayitsamu tsing'ombe. Mirimi chienecho khutsa khuhenza khuli khunyala khukotoshitsa, mirimi chienecho chibe productive. Akhuhenze ndi, nza khubukula sample ya maloba. Mbere mukari Kakamega endi nangwa batse bapime bamanye maloba aka kenya khurakwa shina. Khwakhamanya khuri okhwo khwitse khwireberebe ndi, yes, khwenya khurache matuma. Matuma kene akhuraka khuri? Bana beru bakhola masomo mu agriculture, bakhola agriculture bulayi sana. Kho ndi ni lisubira balakhukhonya hakali sana khuhenzesitsa ndi, ni shina, birako shina bia khunyala khuraka mu area ya Idakho East eyi, so that bana beru babule khuba ne inzala tawe. Nikhuba nende bindu bia khuraka binyishi, tsisokoni tsiri khuli tsa mwitambi tsa khulomba indi nangwa, isokoni khuli ye imbaka yindi, isokoni khuli ye Shitoli, isokoni khuli ye Makhokho, isokoni khuli ye Shikokho, tsitsa khuchingulukha shichira bana beru balaba nende shibakulitsamo. Khuli nende mioko chia bandu banyala khuraka, mapwoni, tsinduma. Khu bana beru bakholakho agriculture bosi, naba nibalanganga, khwalaba khwikhala namonyi, khumanya ndi ni shina shia bana beru banyala khuraka, ne baraka bari. Nzitsa khubukula all data ya bandu bosi, mu balimi bosi, balimi batititi, batititi aba bosi mu Idakho East yaba ndi, anzi barekho county. Nakhaba nende data yeneyi, nakhaba nende data ya balimi eyi, manye ndi, balimi aba ndi nangwa khunyala khubakhonya bari? Khunyala khupungusa bindu manya tsimbole yebi ndi nangwa, nikhumanyanga ndi balimi bene aba ni banga, ne baraka shina. Khubetsenge nende ma training ama meko fulani khumakhuba kobulimi. Bandu barula mu agriculture, mu office ya agriculture Kakamega endi, bitse khu ground, okhu shichira baba bepichapichi bachendanga bahenza. Bandu beru banyala khuraka shina hena, ne banyala khuraka saa shina, ne banyala khubuna barina, ne bakhabuna, inze mwene nza khukhaba isokoni. Kho aba khuba khubulimi, ndi tayari khubakhabira esokoni, bana beru, mukhali khulima tawe, mukhali khukhola bulimi ta, mukhole bulimi mumanye ndi mwana wenyu ndi hano, lwa mba nindi mu ofisi, nza khuba nibakhabiranga esokoni.